Hello, ripengrang, sakantikon nomchaksua Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 5, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan angni formulako kal·na ska, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·ana, mijalode 23 kal·ane, 23 kal·a, second-ode 37 kal·a. Ian na·simangna mijalode second-ode ending-ko anga na·simangna 7 ming 3-ko on·a. Ian nangrime kal·a, iade 100% success ong·e man·a. First-ode na·simangna 24-kosa on·achimo. Mijalo 24-ko on·achim. Ian na·simangna success ong·e man·jajok. 24, 25 dakerang on·achim. Jemangan na·simang mijalo first-o direct number-ko kal·a, ua mande sa badiaimo, jeba ong·bo. Da·alo na·simang angni formulako kal·na gita man·gen. Kal·na skode na·simangni isapming meliode kal·na gita man·aigenmo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo jemangan na·simang house-ko kal·na ska kal·na gita man·gen. Anga house-toni a·bachenge on·atna. Jemangan house-ko kal·na ska na·simang kal·e nibo. Da·alni house-tode anga na·simangna first-kode, house-kode 8-ko man·ane. 8-ko man·a. 4-ko man·a. 8 aro 4. Ending-ode, ending-ode baitako man·ana, 5-ko man·ane. 5-ko man·a, 0-ko man·a. Da·ode na·simang house ending-oniko tarie kal·nade guti ming 12 gapgen. Skangba na·simang 84, 48 dake kal·bo. Aro 05 50, 54 45, 08 80, 85 58, 04 40 mo. Ia house ending-oniko tarie kal·ode ming 12 gapgen. Skangba na·simang guti tarie kal·ode kal·na gita man·gen. House ra·nagipade na·simang 8 ming 4-ko ra·bo. Ending ra·nagipade na·simana 5 ming 0-ko ra·na gita man·gen. De, da·alni isapde iarangan na·simana house de. Da·o anga na·simana pair number-ko on·ate ninamo. Da·alni pair number-ko jemangan pair number-ko kal·na ska kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode anga na·simana 44, 77, 99, 00, 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simana ia 44-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga. Jemangan pair number-ko kal·na skode, iarangko kal·e nina gita man·aigen. De, anga na·simana direct number-koba mingsa house-toniko select ka·e ra·baenga. Ian na·simana 6 house-toniko select ka·e ra·baengane. 65, 67, 61, 64, 68. De, ripengrang, unikode na·simana ia 68-ko on·atenga, ia 61-ko on·atenga. Jemangan kal·na skachim, na·simang direct number-oniko kal·na skode, kal·e nibo. De, da·ode anga na·simana bon·kami hit number-ko on·atna. Hit number-oba anga na·simana mingsa house-tonikon select ka·e ra·bara. 3 house-tonikomo. 32, 34, 38, 35, 36. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana ia 32-ko on·atenga, ia 35-ko on·atenga. Jemangan pair number-ko, direct hit number-ko kal·na ska, kal·e niaibojok. De, da·alba anga na·simana jumangko name rongtale nika, agane nina. Na·alde na·simang mijattamode ia nokma me·chikara bisongni noko nokchami gama maiba dakanamo. Nokchami gani gimin manderangara bang·an matchuak dokenga, ino mirang cha·tokenga, mi cha·akoba nikamo. Da·ode mi cha·manani ja·mano bini chola jepo 500-500 dakeming tangkako gubatokengamo. An·tangtangni mi cha·ani gimin, an·tangtangni mande sia gro man·ao guska galskani gimin bisongara gubaenganamo. Da·ode ia chola jepo 500-500-ko sikenga tangkakone. Na·simangna ian nokmade baita re·gen na·simangna. Nokmade minggittam ra·na nanggen. Na·simang 95, 59 dake ra·bo. 9 re·genne nokmade. Dakeming 96, 69, 96. Iarang re·genmo. Aro 89, 98 ong·gen. Ian dake ong·naba donga. Nokmade dake, nokmade 9 re·aigen. Nokmade 9 re·na kra·amo. Haida basakobade 5 re·naba donga. Basakobade 6-ba re·naba donga. Ian na·simani 6-rangnikoba anga tariatahamo. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo, ian tangka 500-ni note na·simana 8 re·aigen, 8 house, 8 ending dake ong·naba dongamo. Aro tangkade pangna na·simani 8 re·ronga. Jemangan na·simang 8 ra·na ska, 8-ko house-to ending-o done ra·na ska na·sima ra·ebo. Aro mandede na·simana 5, 6, 9, iai re·aigen minggittam. Nokmade 9 re·anode 9 re·gen. Na·simangna nokmade 6 re·anode na·simana 6-ba re·ainaba donga. Angade 6-rangde re·jawana susu nika, 9 re·naba dongamo. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina ska ra·e nibo, ia jumangko nikani bajirangde 1 bajirangni sumoi ong·genmo. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nina gita man·gen. Mijaloba anga na·simana direct number-o 2 house-niko select ka·e on·achim. Ian sa badiaijok, anga 24-rangkosa on·a, 25 dakgiparangkosa on·a jamung. Mijalni video-ko na·simang angni on·ako niaibo, jemangan na·simang angni formulako salanti kal·a ma·siamo. Da·alba na·simang kal·e nina gita man·gen. Na·simani isapo jumango melegenchim ong·ode, basakobade na·simang kal·na gitaba bang·kale kal·na gita man·aigen. Da·alni isapo anga na·simangna skanggipao isapko on·aha. Jemangan isapko kal·na ska kal·bo, jemangan jumangko kal·na ska, jumangko kal·na gitaba man·aigen. De, da·alni video-de iarangsa, nisogipa sakantikon mitela.